Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kito galonyo semoga sehat dan mudah-mudahan apapun yang kito gawekan dimudahkan, dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito saat ini ngaji tentang surat nu biaso nu imam baco atau kito-kito lah gacap nengago bagi nu beimaman di masjid atau kito pulo kadang lah hafal. Kito buka surat At-Takatsur. At-Takatsur ni surat ke-102, ayat 1 sampai 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna thumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha ainal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saudara-saudaraku sekalian, kito galonyo sekeluargo, mudah-mudahan ayat ini mencerahkan, menambah iman takwa kito, menggetarkan hati kito, membuat kito paham akan kehidupan dunia. Ayat pertamo, bermegah-megahan telah melalaikan kamu. Tau apo ni do kiro-kiro? Semegah-megahan itu, lomba-lomba, masalah anak, masalah harto, jabatan, yo bae kan, pangkat, jabatan, pangkat. Pokoknyo dengan kemegahan dunia ini sampai melalaikan kito, ji Allah. Sampai kamu, kalla, ayat duonyo, sampai kamu masuk ke dalam kubur, hatta zurtumul maqabir. Sampai masuk dalam kubur, masih lalai bae. Karno tadi, mengejar kehidupan dunia yang serba megah untuk bermegah-megahan antara kamu. Kalla saufa ta'lamun, ayat 3. Jangan, jangan begitu. Sekali-kali, janganlah. Jangan, jangan begitu. Tidak begitu. Kelak kamu akan tahu akibat perbuatanmu itu. Ayat 4, oh, kemudian sekali-kali jangan. Sekali-kali tidak, jangan, jangan. Kelak kamu akan tahu. Kalau kamu kuan dewek akibat tu. Sekali-kali tidak, sampai tigo kali. Kalla, kalla, kalla. Summa kalla. Jangan, jangan nian, jangan nian. Apo be nu kemegahan dunia ini, jangan, jangan nian. Kiro-kiro lek. Jangan nian sampai melalaikan kito, sampai masuk kubur masih dalam keadaan lalai. Lalai yo dio demi kemegahan-kemegahan, demi pangkat anak dan segalonyo, demi kehidupan dunia, kito nedo nyisahkan waktu kito, nedo nyempatkan waktu kito untuk ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau nedo nyempatkan waktu kito untuk berbuat baik, untuk menyisihkan harto kito. Nedo, nedo nian. Kito lalai termasuk jumlah. Maka kata Allah, kalla, bahasa Arab. Jangan, jangan, jangan gitu. Kamu kelo kuan dewek, nah. Kuan, pasti kamu kuan. Sekali-kali sekiranya kamu mengetahui dengan pasti, pasti niscaya kamu benar-benar akan melihat neraka Jahim. Namonyo latarawunnal Jahim. Namo nerakonyo, jemo lalai karno bermegah-megahan ini, masuk o kelo ke golongan orang-orang nu jemo penuhu nerako Jahim. Namonyo nerako Jahim. Kamu kelo mengasuh. Makonyo kito jangan nian sampai pedio be seurusan dunia ini melalaikan kito. Boleh kito urusi dunia, boleh kito untuk megah-megahan, tapi untuk ibadat kepada Allah. Baju alap untuk ibadah, umah alap untuk silaturahim, mangko nyaman jemo busik. Itu bukan mangko dikinai jemo, oi, grot, iyo jemo ini. Kito semayang ada, kito tertipu lah dunia ini sebenarnyo, saudara. Kemudian kamu benar-benar akan melihat dengan mata kepala sendiri nanti. Kito akan nginai dewek. Nauzubillah, nauzubillah, minta-minta kito dijauhkan dari nerako Jahim ini. Kemudian kamu akan benar-benar akan melihat sendiri nanti nerako Jahim itu. Kemudian kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang kenikmatan yang kamu megah-megahkan di dunia itu. Tsumma latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im. Kemudian kamu akan ditanya, benar akan ditanya tentang apa yang kamu megah-megahkan di dunia itu. Ditanyoi galo lah Allah. Tanyoi galo, berat gitu. Jemo lah bejalan galo, lah masuk galo ke surgo. Kito masih ditanyo ini, ditanyo ini. Banyak so nak ditanyo. Karno memang kito banyak urusan. Banyak. Karno kemegah-megahan kito di dunia ini ternyato melalaikan kito. Makonyo berapo rugi. Allah sebenarnyo cinto ngagi jemo banyak harto, cuma banyak pulo beramal, banyak apo namonyo, dio ilmu, banyak beramal, banyak pangkat, banyak untuk nolong jemo. Itu Allah cinto. Allah cinto jemo lebih kuat. Allah cinto jemo lebih banyak harto, tapi untuk beramal. Banyak di Quran ini, contohnyo Nabi Sulaiman. Iyo rajo, pangkat tu bukan rendah, so rajo tinggi. Iyo rajo, iyo hartonyo banyak, iyo prajurit tu banyak, iyo ilmu banyak. Cuma Allah senang karno Nabi Sulaiman pandai bersyukur jemonyo. Dio sepandai bersyukur ilmu, harto, jabatan, segalo macam itu untuk Allah, untuk menolong sesama kito, untuk ibadat kepada Allah. Makonyo kito harus bersyukur kalu seandai kito ini dikasih Allah kelebihan, kelebihan harto, kelebihan ilmu, kelebihan jabatan, lah Allah dititip ano jabatan. Harus bersyukur kepada Allah, syukuri, banyak-banyak nolong jemo, khairun nas anfa'uhum linnas, ujar Allah. Sebaik-baik manusia itu ternyato bukan jemo bermegah-megahan. Sebaik-baik manusia itu adalah manusia nu bermanfaat, nu paling banyak manfaat untuk manusia lain. Mudah-mudahan ayat At-Takasur, Alhakumut Takasur ini mengingatkan kito galonyo. Mudah-mudahan kito nido lalai dibuat oleh dunia ini. Walaupun kito sebenarnyo sibuk, tugas kito banyak, kerjaan kito banyak, tapi kito tetap selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dalam rezeki kito, kito selalu ingat. Dalam mendidik anak kito, kito ingat Allah. Dalam apo, mengejar harto, kito selalu ingat Allah Subhanahu wa Taala. Jadi setiap waktu kito jangan lupakan, jangan nido teringat dari Allah, Tuhan kito yang nyiptakan kito, dan kito akan kembali nanti ke akhirat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mohon maaf kalu ado kekurangan kesalahan, tu anu pacak ku bacokan, ku sampaikan, mudah-mudahan Allah yang ngenjuk hidayah petunjuk buat kito galonyo. Mohon maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.